بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ዝኸበርኩም ኣቦታት፣ ኣዴታት፣ ኣሕዋት፣ ከምኡውን ኣሓት ኣብ ኩሉ ኩርናዕ ዓለም ትርከቡ፣ ሰላምን ራህዋን ጥዕናን ክህልወኩም እንዳተመነኹ፣ ኢንሻ ኣላህ፣ أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. ኣብቲ ዝበለጸ እዋን፣ ኣብቲ ናይ መጨረሻ ረመዳን ንርከብ። أسأل الله سبحانه وتعالى እቲ ዝጾምናዮ፣ እቲ ሰደቓ ዝሃብናዮ፣ እቲ ቁርኣን ዝቐራእናዮ፣ እቲ ጽቡቕ ስራሕ ብምሉኡ ንረቢ ስብሓነ ወተዓላ ኢልና ዝገበርናዮ ኻሊሰን ሊወጅሂ ኮይኑ ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ ይቀበለልና። ከምኡ ከኣኒ ዝመጽእ ዘሎ ዓመት ምስ ጥዕናን ዕድመን ወሲኹ ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ ክውፍቐናን እንዳ ዱዓ እንዳገበርኩ፣ እንሻ ኣላህ፣ ጠብዓን ኣብ ናይ ኣርእስቲ ናይ ጀና ኢና ዘለና። ኣብዚ ረመዳን እዚ ንሪኦ ዘለና፣ ንጸውም፣ ንጎይ መስጊድ፣ እቲ ተራዊሕ ንሰግድ፣ ቅያሙ ለይል ንሰግድ፣ ዘካት ንህብ፣ ጽቡቕ ስራሓት፣ ማሻ ኣላህ፣ እቲ ነብሲ ትደፋፋእ፣ ጽቡቕ ስራሕ ክትገብር። ንምንታይሲ ሸይጣን ተኣሲሩ ኣሎ። እዚ ኩሉ እናገበርካ ግን፣ ሱብሓነላህ፣ እዚ ጀና እዚ በዚ ንገብሮ ኣይኮናን ንረኽባ። ንምንታይ? ጀና ዓባይ እያ። ጀና ዓባይ እያ። እዚ ንገብሮ ወይ ከዓ እዚ ጽቡቕ ስራሓት ብእኡ ትኽፈል ኣይኮነትን። إن سلعة الله الغالية. ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ ነቲኦም ዝኣመኑ ብእኡ፣ እቲ ናቱ ትእዛዛት ዘኽበሩ፣ ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ ቀሪቡሎም ዘሎ እዚ ጀና እዚ ዓብዪ እዩ። ብተግባርና ንኣትዎ ኣይኮነን። ኢላ ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ በቲ ናቱ ራሕማን በቲ ናቱ ፈድል እንተዘይኮይኑ። يقول عليه الصلاة والسلام في صحيح፣ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ኣብ ሰሒሕ ሓዲስ እንታይ ይብሉ? ብረቢ ይኹነኒ፣ لا يدخل أحدكم الجنة بعمله. ሓደ ሰብ እኮ ኣይኣቱን እዩ ጀና ብዝሰርሖ ስራሕ። ሱብሓነላህ። ولا أنت يا رسول الله፣ ወላ ንስኹም ዲኹም ኣንቱም ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም? እሞ መን እዮም ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም? كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم الليل حتى تتفطر قدماه. ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እኮ ሙሉእ ለይቲ ክሰግዱ ዝሓድሩ ዝነበሩ፣ ኣብ ሓንቲ ረክዓ ሙምኪን፣ ያኒ፣ ሓሙሽተ ኣጅዛእ ዝቐርኡሉ ዝነበሩ። يعني ما تتخيل كان، كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم عبادته. ነቢ ዓለይሂ ሰላም፣ ስትና ዓይሻ፣ ያ ረሱላላህ፣ ነብስኹም እባ ረኣዩ፣ ኣይትተዓቡ እባ፣ እግርኹም حتى تتفطر قدماه፣ እግሮም ስጋብ ቀጥቀጥ ዝብል፣ ስጋብ ዝሓብጥ ጠጠው ይብሉ ነይሮም። ግን ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንታይ እዩ ነይሩ መልሶም? ያ ብንቲ ስዲቅ፣ ኡመና ዓይሻ ረዲየላሁ ዓንሃ፣ ፍትውቲ ዝኾነት ኣዴና ኡመል ሙእሚኒን፣ أفلا أكون عبدا شكورا؟ ኣይትደልይን ዲኺ ካብቲኦም ምስጉናት ባርያ ክኸውን? ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እዚ እቲ ዒባድኦም ዝነበረ፣ ኣብ ስያም ከምኡ፣ ኣብ ሰደቃ ከምኡ፣ ኣብ ጽቡቕ ጠባዮም ከምኡ። لأن النبي عليه الصلاة والسلام، إن لكم في رسول الله أسوة حسنة. ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ ፈትዩሎም፣ መሪጽዎም፣ ብኹሉ፣ ብጠባዮም፣ وإنك لعلى خلق عظيم፣ ብዒባዳ ናቶም። مع ذلك፣ ወላ ኣነ ብተግባረይ ንጀና ይኣቱን ኢሎም ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ሰሓባ ተገሪሞም። إلا ብጀካ أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام። በቲ ናቱ ፈድል፣ በቲ ናቱ ራሕማ እንተዘይኮይኑ፣ ሓደ ሰብ ብተግባሩ ዝኣቱ የለን እዚ ጀና ያ ጀማዓ፣ ወላ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ስለዚ ግን እንታይ ማለት እዩ? ኣብቲ ራሕማ ዝርከቦ ግን ክንከውን ኣለና። ካባይን ካባኻን ካባኽን ዝድለይ ነገር እንተሎ ኮይኑ፣ ስገድ ተተባሂልካ ክትሰግድ፣ ሒጃብ ግበሪ ተባሂልካ ክትገብሪ፣ እዚ ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ ትእዛዙ ምስ ኣኽበርካ፣ ትእዛዙ ምስ ፈጸምካ፣ ኣላህ ስብሓነ ወተዓላ ፈድል፣ ፈድል ማለት እንታይ እዩ? ሓደ ሰብ ንእሽተይ ገይሩ ወይ ከዓ ንእሽተይ ሰሪሑልካ ዝተዓጻጸፈ ክትህቦም ከለኻ፣ ናይ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ከምኡ እዩ። ንእሽተይ ካባና ይጠልበና፣ ዝተዓጻጸፈ ከዓ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ እንታይ ይገብረልና? እቲ ኣጅር ይህበና። ስለዚ እዚ ጀና እዚ ብተግባርና ንኣትዎ ኣይኮነን። እንታይ ደኣሲ ኣብቲ ናቱ ትእዛዝ፣ ኣብቲ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ዝፈትዎ፣ ኣብቲ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ዝደልየልና ኣብኡ ክንከውን ኣለና። ካብቲ ዝጸልኦ፣ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ተኸልከሉ ዝበለና፣ ካብቲ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ረሓቑ ዝበለና ከዓኒ ካብኡ ክንርሕቕ። ድሕሪኡ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ እቲ ናቱ ድንጋጸን እቲ ናቱ ርህራሄን ምስቲ ናቱ ፈድል ወሲኹ ኣብቲ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ቀሪብዎ ዘሎ ነቲኦም ሙእሚኒን ዓርዱሃ ሰማዋት ወልኣርድ፣ እቲ ጎናሲ ክንዲ ሰማያትን መሬትን፣ ፈከይፋ ቢጡሉሃ። እሞ እቲ ቁመታ ደኣ እሞ ክንደይ ክኸውን እያ ጀማ? እዚ ጀና እዚ ስብሓንላህ፣ ቁሊሕ እንተበልካ ንኣሽቱ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ እንታይ ዝገበሮም? ዝኸለቆም። ሰርቪስ ንኣህሊ ልጀና። እዛ ረኣይታሁም ሓሲብተሁም ልኡሉአን መንሱራ። እንተ ደኣ ርኢኻዮምሲ ልኡሉ እዮም ዝመስሉ፣ ዕንቁ ባሕሪ እዮም ዝመስሉ። ግን ንሳቶም ኣይኮኑን፣ ንኣሽቱ እዮም። ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ፈጢርዎም። እንታይ የምፁልካ? ሰርቪስ፣ መስተ፣ ዝብላዕ ብብርጭቆታት እናገበሩ፣ ብየማን ንጸጋም እናገበሩ፣ ዝደለኻዮ ቁሊሕ ተበልካ በዚ ሩባታት። ሩባኸ ናይ መዓር፣ ዓሰሊን ሙሰፋ፣ ጽሩይ። ኣብ ዓድና እዚኣ መዓር እዚኣ ሽኮር ዝተሓወሳ ከይትኸውን፣ ወይ ሰብ ይሻቐል፣ ያኒ እዚኣ መዓር እዚኣ በናና ዝተሓወሳ ከይትኸውን፣ ኣብ ጀና ከምኡ ዝበሃል የለን። ዓሰል ሙሰፋ፣ ፒዩር፣ ጽቡቕ ዓሰል፣ ያኒ ቀሸሽ ዘይብሉ መዓር። ወልኸምር ለዘትን ልሻሪቢን፣ መስተ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ቀሪብዎ ዘሎ ነቲኦም ንረቢ ስብሓን ወተዓላ ዝኣመኑ። እዚ መስተ እዚ ናይ ኣዱንያ መስተ፣ ወነዑዙ ቢላህ፣ ሙምኪን ሰብ ዓቕሉ የጥፍኣሉ፣ ኣብ መንጎ ጓሉን ጓል ኣንስተይትን ዘይፈልጠሉ፣ ርእሲ ዘሕምም፣ ሕማም ንሕማም ዘግብር፣ ኣብ ጀና ከምኡ ዝበሃል የለን። በስ ለዘትን ልሻሪቢን፣ ዓቕሊ ዘየጥፍእ፣ ደስ ኢልዎም ዝሰትይዎ ኣህሊ ጀና። ከዛሊክ ጻባ፣ ሩባ ናይ ጻባ፣ ሩባ ናይ መዓር፣ ሩባ ናይ ፈሳሲ ማያት። ያ ሰላም። ኣብቲ ትሕተኻ፣ ኣብቲ ትሕቲ ገዛውትኻ፣ እሞ ኸ ገዛውትኻ፣ እቲ ናቱ ጡብ ወይ ከዓ እቲ ሲሚንቶ ናቱ ብሚስክ፣ እቲ ጡብ ናቱ ገሊኡ ብወርቂ፣ ገሊኡ ብብሩር ዝተሰርሐ ገዛውቲ። ያ ሰላም። ፍሩታ፣ ዝደለኻዮ ፍሩታታት። ቁሊሕ ተበልካ ሰላም፣ ሕማቕ ዘየለ፣ ጭንቂ ዘይብሉ፣ ሰላማዊ ዝኾነ ቦታ። ንምንታይሲ፣ ናይ ሰላም ቦታ እንድያ ኣላ። ጽልኢ ዘይብሉ፣ ሕሜት ዘይብሉ፣ ኣብ መንጎ ደቂ ሰባት ቅርሕንቲ ዘይብሉ፣ ሰላም ንሰላም ጥራሕ ዝኾነ ቦታ። እቲ ዝብላዕ፣ ተደሊኻ ሸያ፣ ተደሊኻ ዝተፈላለየ ዓይነት ናይ ስጋ ዝነፍሩ፣ ሬዲ ኮይኖም ኣብ ቅድመኻ። ዝደለኻዮ ትሓስቦ ትመጻልካ። ሑረል ዐይን እዚኣተን፣ ስብሓንላ፣ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ኸሊቕወን። እዚአን ከዓ እቲ ናተን መልክዕሲ ኢሉ ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም፣ ማይ ክሰትያ እንከለዋሲ፣ እቲ ማይ ብጎረሮኦን ክሓልፍ ከሎ ይረኣይ። ወሊዛሊክ፣ ማ ላ ኸጠሩ ዐላ ቀልቢ በሸር፣ ክትሓስቦ ዘይትኽእል እያ ጀማዓ። ሓሲብካ ክትበጽሖ ዘይትኽእል። እቲ ናታ ሻል ወይ ከዓ እቲ ናታ ኣብ ርእሳ ትገብሮ ጨርቅሲ ኸይሩ ሚን ኣዱንያ ወማ ፊሃ። ሑረል ዓይን ተደኣ ማይ ነዚ ኣዱንያ ብምሉእ መብርሆ ነይሩ። ክንደይ ክዳውንቲ ኣለዋ? ስጋብ 70 ዝኾኑ ክዳውንቲ፣ ነቲ ኩሉ ክዳውንቲ ሓሊፉ እቲ ስጋኣ፣ ኣብቲ ውሽጢ ስጋኣ ዘሎ እቲ ሰራውራ ኩሉ ይረኣይ። ያ ስብሓንላ። እቲኣ ናይ ጀና ከዓ እቲኣ ሰበይትኻ ረቢ ስብሓን ወተዓላ እንተ ደኣ ወፊቕዋ፣ ካብኣ ንላዕሊ ክትኸውን እያ። ስለዚ እዚ ጀና እዚሲ በዚ ሰላትና ወይ እዚ ስያምና ያኒ ዓብዪ እዩ። ኢና ስልዓት ኣላህ ልጋልያ። ግን እንታይ እዩ እዚ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ቀሪብዎ ዘሎ? እንታይ ኣብቲ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ዝሐጎሶ ስገድ ክትበሃል ክትሰግድ፣ ሕጃብ ግበር ክትበሃሊ ክትገብሪ፣ ኣይትበኣሱ ክትበሃል ካብኡ ክትርሕቕ፣ ሽርሙጥና ረሓቑ ክትርሕቕ፣ መስተ ረሓቑ ክትርሕቕ፣ ኣቦኻን ኣዴኻን ተኣዘዝ ክትእዘዝ፣ እዚ ትእዛዝ ናይ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ግበርዎ ዝተባሃልና ክንገብር፣ ተኸልከልዎ ዝተባሃልና ክንክልከል ከለና፣ ካብቲ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ናቱ ራሕማ ወሲኹ፣ ናቱ ፈድል ዝተዓጻጸፈ ገይሩ ኣብዚ ቦታ እዚ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ከእትወና፣ ነቦታትና፣ ነዴታትና፣ ነሕዋትና፣ ንኣሓትና፣ ኣዕሩኽትና፣ መተዓቢትና፣ ደቂ መስጊድና፣ ደቂ ገዛውትና፣ ደቂ ዓድና፣ ደቂ ሩባና፣ ብምሉኡ እቲ እስላማይ ብረቢ ስብሓን ወተዓላ ዝኣመነ፣ ብነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም መንገዲ ዝተኸተለ፣ ኣብዚ ቦታ እዚ ክኸውን ስፍራና ዱዓ እንሻ ኣላህ እንዳገበርኩ፣ ሎም መዓልቲ ንሪኦ እንሻ ኣላህ ትምህርትና ብዛዕባ ገዛውቲ ናይ ጀና እዩ። ጠብዓን ኣብ ጀና ኩሉ ግዜ እቲኣ ክንዝክራ ዘለና ኩሉ ግዜ ኣስማት ጥራሕ እዩ ዝመሳሰል። ኣስማት ጥራሕ እዩ ዝመሳሰል። ገዛ፣ ገዛ። ጨና፣ ጨና። እዚኣ ጨና በዱንያ ንፈልጣ፣ ጨና ኣሎ ኣብ ኣኼራ፣ ኣብ ጀና። ግን ከመይ እዩ? ዋው። ክትሓስቦ ኣይትኽእልን ኢኻ፣ ኣይትበጽሖን ኢኻ። ገዛኸ? ወሃከዛ፣ እቲ ገዛም ከምኡ፣ እቲ ክዳውንቲ ከምኡ። ስለዚ ናይ ጀና ነገር ኩሉ ግዜ እቲ ኣስማት መሳሰል ይኸውን፣ ወላኪን ከመይ ይመስል ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ጥራሕ እዩ ዝፈልጦ። ስለዚ የቁል ፊ ሰሒሐይን፣ ነዓም፣ عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الخيمة درة مجوفة طولها في السماء 60 ميلا، في كل زاوية منها للمؤمن أهل لا يراهم الآخرون. أخرجه البخاري ومسلم. وفي رواية، እንታይ ኣሎ? وللمؤمن، نعم. ሉእሉእ ሙጀወፋ፣ ኣብ ካልእ ሪዋያ ኸዓ ሉእሉእ ኢሎም ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። እዚ ኸይማ እዩ። እዚ ኸይማ ሕጂ እውን እቲ ስም፣ ስብሓንላህ፣ እቲ ሽም፣ ሓታ እቲ ሽም ከመይ እዩ? ያኒ ኸይማ ክበሃል ከሎ ቴንዳ፣ ቴንዳ፣ ዓረብ most of the time ክወፁ እንከለዉ ንሳሕራ ወይ ኣብ ገዛውቶም ንድሕሪት ይተኽሉ ቴንዳ፣ ያኒ ኣጋይሽ መቐበሊ፣ ሓደ ሓደ ግዘም ዝነብሩሉ ሰባትም ኣሎ። ቴንዳ እዩ ብኣጠቓላይ። ኣብ ዓድና ኸ ቴንዳ ብምንታይ እተሰርሐት እያ እዚኣ ቴንዳ እዚኣ? ሙምኪን ብጨርቂ፣ ሙምኪን ብፕላስቲክ። ናይ ኣዱንያ ቴንዳ ፍሉጥ እዩ። ናይ ኣኼራ ናይ ጀና ቴንዳ ግን፣ እዚ ቴንት እዚ ንበይኑ እያ ጀማ። ብምንታይ ተሰርሐ እዩ? ብዕንቁ ባሕሪ፣ ብሉል። ሱብሓነላህ። እሞ ሰርክል፣ እሞ እቲ ሉል ካብ ውሽጡ ከኣኒ ዝጸረየ። እዚኣ ቴንዳ እዚኣ ብሉል። እዚ ሉል ናይ ኣዱንያ ከማን ሉል፣ ነዚኣ ንእሽተይ ክንደይ ኣሽሓት እዩ፣ ያኒ እቲ ዕንቁ ባሕሪ ማለት እዩ። እቲ ዕንቁ ባሕሪ፣ I think ሉል እዩ ዝበሃል እያ፣ ዕንቁ ባሕሪ። ንእሽተያ፣ ክቡር እዩ። ክትሪኣ እንከለኻ ብሪቕሪቕ ትብል፣ ደስ ትብል ሕብራ። ንምንታይሲ ጸሓይ ኣይሃረማ፣ ደሮና ኣይወሰደት፣ ኣብ ውሽጢ ባሕሪ፣ ኣብ ውሽጢ ሼል ተሓቢኣ ወይ ከዓ ዝጸንሐት ነገር እያ። ክትሪኣ እንከለኻ ብሪቕሪቕሪቕ ትብል። እዚኣ ንእሽተይ ዋጋኣ ክቡር እዩ። ኣብ ጀና ገዛ ኣለካ ብዑንቂ ባሕሪ ዝተሰርሐ፣ ንሓደ ሙእሚን፣ ንሓደ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ዝኣመነ ገዛ። እስከ ንሕሰብ፣ እስከ ከመይ እያ ደኣ ትኸውን እዚኣ ገዛ? ዳቦ እከለ ዘላ ገዛ ብዓድና እኮ ክንደኣ ትኸውን እያ። እሳ ጽብቕቲ ገዛ እያ። እስከ ቀጽል። ዋላሂ እቲ ናይ ሃፋትም ኣለዉ ብስዑድያ ተባሂሎም፣ እቲ ገዛውቶም ሙምኪን 20 ዝኸውን ቁርፍ ኣለዎ፣ 20 ዝኸውን ሩም ኣለዎ፣ 30 ዝኸውን ኣለዎ። እስከ ቀጽል። ያኺ ብዓለም ኣሎ ሃፍታም ተባሂሉ። ኣብ ኣሜሪካ ዝነብር ሰብ ኣሎ፣ ቢል ጌት ዝበሃል። እቲ ገዛ ናቱ ኣብ ሌክ ይጥምት፣ እቲ ገዛውቱ ቁርፍ ኣለዎ፣ መሐንበሲ ኣለዎ፣ ከምዚ ኣለዎ፣ ከምዚ ኣለዎ። That's it። እዚኣ ናይ ኣዱንያ እያ። እታ ዝዓበየት ገዛ ወይ ከዓ ኣሎ ዝበሃል ገዛውቲ ዕብየቱን ግዝፈቱን እዚ እዩ። ላ፣ እዚኣ ቴንዳ እያ። እዚ ቴንዳ እዚ ግን ብዑንቂ ባሕሪ ብሉል ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ዝሰረሓ፣ ኣብ ጀና ነቲ ሙእሚን እቲ ናታ ቁመት ጥራሕሲ 60 ሚላ። ብኪሎ ሜትር እዚ 60 ማይል ብኪሎ ሜትር እንተ ደኣ ቀይርናዮ ክንደይ ይኸውን? 96.5 ኪሎ ሜትር። ተኸየል፣ እዚኣ ቴንት እቲ ናታ ቁመት ካብ ኣስመራ ተቕሪበን ንኸረን ምዝያዳ ከማን። ከረን 94 ኪሎ ሜትር እዩ። ካብቲ ዘለኻዮ ሲ ንኸረን፣ እዚ ገዛ ናይ ጀና እቲ ናታ ቁመት እዩ። ቁመታ ከምዚ ካብ ዝኾነት፣ ዓረብ ቁመት እንተ ደኣ ነጊሮም፣ እቲ ጎኑ ወይ ከምኡ እዩ ወይ ካብኡ ዝበዝሐ እዩ። ባይ ዲፎልት ወይ ክንድኡ እዩ ወይ ካብኡ ዝዓበየ እዩ። እዚኣ ሓንቲ ቴንት ኣብ ጀና። ብምንታይ ተሰሪሓ? ብሉል፣ ብዑንቂ ባሕሪ። ስብሓን ኣላህ። ሓንጎልካ፣ ያኒ፣ that's why ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ኣብ ሓዲስ ልቁድሲ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ናይ ጀና ክወስፈልና እንከሎ እንታይ ኢሉ ኢልና? ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. እዚ ኢልካ ክትሓስቦ ዘይትኽእል እኮ እዩ። ያ ሰላም። أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهلها. ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ብራሕመት ናቱ፣ በቲ ናቱ ፈድል ካብኦም ክገብረና፣ ካብዚኦም ኣህል ጀና ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ዘእትዎም። ስቱነ ሚላ ክንደይ ኢልና? ልዕሊ ናታ ቁመት ጥራሕሲ 94፣ 96፣ 96.5፣ ያኒ ተቅሪበን 95፣ 96 ኪሎ ሜትር። እሞ ኣብዚ ገዛ እዚ ኸኒ ሑረል ዒን ኣለዋ፣ ናቱ ቤተሰብ ኣለዋ። ኤቭሪ ኮርነር ምስ ሓንቲ ኮይኑ ኢንጆይ ክገብር እንከሎ፣ ክሕጎስ እንከሎ፣ ክስሕቕ እንከሎ፣ እተን ካልኦት ኣይርእዮኦን። እዚ ሉክ ላይክ ፕራይቨሲ ዝበሃል ወይ ከዓ ያኒ ፕራይቨት፣ ያኒ ፕራይቨሲ፣ ሰብ ክርእየካ ደስ ዘይብለካ ነገር። ወል ኣብ ጀና ቅርሕንቲ የለን፣ ያኒ ጽልኢ ዝበሃል የለን። ግን ከምኡ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ እንታይ ገይሩሎም? ያኒ ምስ ሓንቲ ክኸውን ከሎ እተን ካልኦት ኣይርእዮኦን። ኣላህ ስብሓን ወተዓላ እንታይ ይገብሮም? ያኒ ይኽውለን። በቲ ናቱ ስብሓን ወተዓላ እንታይ ክእለት። እስከ ንስማዓ እዛ ሓዲስ እዚኣ። أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الخيمة درة مجوفة طولها في السماء 60 ميلا، في كل زاوية منها للمؤمن أهلا لا يراهم الآخرون. ያ ሰላም። እዚኣ ሓንቲ እያ። ፈማ ባለክ እቲ ቅሱር ዘሎ፣ ፈማ ባለክ እቲ ኣእዋም፣ እቲ ትሪስ። ያ ጀማዓ፣ እዚ ቴሪቶሪ ወይ ከዓ እዚ ግዝኣት ናትካ ክንምንታይ ክኸውን? يقول عليه الصلاة والسلام: من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة. ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንታይ ኢሎምና? ሓደ ሰብሲ ብልቡ፣ መልሓሱን ልቡን ማች ገይሩ፣ ሱብሓነ ላሂ ወቢሓምዲሂ እንተ ደኣ ኢሉ፣ መዓና ፈሊጡ፣ ንረቢ ስብሓንሁ ወተዓላ ካብ ጉድለታት ነፃ ገይሩ ዝግብኦ ጎይታ፣ ድቃስ ኣይመጾ፣ ኣይርስዕ፣ ኣይበልዕ፣ ኣይሰቲ፣ ኣይውለድ፣ ኣይወልድ፣ ሓደ ካልኣይ ዘይብሉ፣ ሓጋዚ ዘየድልዮ፣ ኣላህ ስብሓንሁ ወተዓላ፣ ሱብሓነላህ፣ ካብ ጉድለታት ነፃ ዝኾነ፣ ወቢሓምድሂ፣ ኣላህ ስብሓንሁ ወተዓላ ምስጋና ዘድልዮ፣ ሓደ ምዃኑ ምስጋና ዘድልዮ፣ ዝሰምዕ ምዃኑ ምስጋና ዘድልዮ፣ ሓቲትናዮ ዝምልሰልና ስለ ዝኾነ ምስጋና ዘድልዮ ኣላህ ስብሓንሁ ወተዓላ። ሱብሓነላህ ወቢሓምድሂ እንተ ደኣ ኢልና ልብናን መልሓስናን እንታይ ጌርና? ያኒ እቲ ኣዝካር ክንገብሮ እንከለና ክንፈልጦ እቲ መዓኑ። ንምንታይ? እቲ ናቱ ዓስቢ ብዙሕ እዩ። እንተ ደኣ ልብናን መልሓስናን ማች ጌርና ንገብሮ ኮይና እቲ ኣዝካር፣ እቲ ናቱ ፍረ ንርእዮ። እቲ ናቱ ኑር ኣብ ቀልብና ይመጽእ። ወቲ ናቱ ኣጅሪ ኣላህ ስብሓንሁ ወተዓላ እንሻ ኣላህ ሙሉእ ይኸትበልና። ስለዚ ኦም ይትከለሉ ኢሎም ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ያ ጀማዓ፣ ሓንቲ እያ እዚኣ። ሓደ ሰብ 100 ግዜ ንጎ ነቢ ስ ሰለም እንታይ ደም ኢሎም? መን ቃለ ፊል የውም ሱብሓነላህ ቢሓምድሂ ሚእተ መራ፣ ኹጠት ኸጣያሁ ወለው ካነ ምስሉ ዘበድ ልባሕር። ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ሰላም እንታይ እዮም ኢሎም? ሓደ ሰብ 100 ግዜ ሱብሓነላህ ወቢሓምድሂ እንተ ደኣ ኢሉሲ፣ እዚ ብድሕረይ ትርእይዎ ዘለኹም ባሕሪ፣ እቲ ናይ ኣዱንያ፣ እቲ ዝዓበየ ኣካል ናይ ኣዱንያ፣ ክንደይ እዮም ኢሎሞ? 70 ፐርሰንት እንተ ደኣ ዘይተጋግየ፣ 70 ካብ 100 እሱ እዩ። ማይ እዩ። ኣብዚ ማይ እዚ ክንደይ ዓፍራ ኣሎ? ሱብሓነላህ፣ ብዙሕ ዓፍራ ኣሎ። እቲ ናይ ባሕሪ፣ ናይ ኦሽያን፣ ናይ ውቅያኖስ፣ ናይ ባሕሪ ኩሉ ናቱ ዓፍራ ክንድኡ ዘንቢ ወላ እንተሃለወካሲ፣ ኣላህ ስብሓንሁ ወተዓላ ወንጀልካ ይምሕረልካ። እንታይ ብምባል? ሱብሓነላህ ወቢሓምዲ። ኣብ ጀና ከ እንታይ ኣለካ? ኦም ኣለካ። እዚ ኦም እዚ ከ ኣብ ካልእ ሓዲስ እንታይ ኣሎ? ሓደ ጎያያይሲ 100 ዓመት ፈረስ ጎዩ እንታይ ክገብሮ ዘይክእል? ክቆርጾ ዘይክእል። ግን ንምንታይ ክኸውን እቲ ናትካ? ያ ሰላም። ወሊዛሊክ እቲኦም ዑለማእ ኩሉ ግዜ ዝቕድሙ ኣብዚ ጀና እዚ ሞር ቢዩቲፉል ዝኾንዎ፣ ዝበለጸ ገዛውቲ ዝህልዎም፣ ሞር ዕልሚ ስለ ዘለዎም፣ ያኒ ፊ ፈርቅ፣ ሓደ ሰብ ዕልሚ እንተ ደኣ ኣለዎ ኮይኑ፣ እቲ ነቲ ጀንኡ፣ ነቲ ገዝኡ ደማዕርገሉን ደጸብቖን ኩሉ ይፈልጦ እዩ። ወሊዛሊክ እቲኦም ዑለማእ እንታይ እዮም? ኣብ ላዕሊ ደረጃ ናይ ጀና እዮም ኩሉ ግዜ። ንምንታይ? በቲ ዝፈልጥዎ ስለ ዝሰርሑ። ኣስኣል ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ካብቲኦም ፈሊጦም ዝሰርሑ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ይግበረና። ስለዚ እዚ ዓይነት እዚ ሓንቲ፣ ፈማ ባሉክ እቲ ቁሱር ናታ፣ እቲ ናታ ወሓዚ፣ እቲ ናታ፣ እቲ ኩሉ ኢንጆይመንት ዘሎ። የቁሉ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም፣ ኣብ ጀና ኣትየ ኢሎም፣ ኣብ ጀና ምስ ኣተኹ፣ ኣብ ሪዋያ ሕልሚ ርኤ ኢሎም፣ ኣብ ሪዋያ ከዓኒ ኣብ እንታይ ሽሙ ከይደ ኢሎም፣ ኣልምዕራጅ ምስ ከዱ፣ እንታይ ኢሎም? ቃሉ፣ ናዓም፣ ደኸልቱ ልጀና ፈረኣይቱ ቀስረን ሚን ዘሃብ። ኣብ ጀና ምስ ኣተኹሲ እንታይ ርኤ ኢሎም? ቀስር፣ እዚ ፓላስ፣ ዓቢ ፓላስ ርኤ ኢሎም። ያኒ ዓቢ ገዛ። ብምንታይ ተሰርሐ እዚ? ብወርቂ። ያ ሰላም። ያኒ ኣላህ ስብሓን ወተዓላ ብራሕመቱ ኣብዚ ቦታ እዚ የእትወና። በስ ንሕናኸ እቲ ዝተባሃልናዮ ክንገብር እንሻ ኣላህ ክንጽዕር እዩ ዘለና። እዚ ምስ ረኣኽዎሲ ንመን ኢለ ሓቲተ። እዚ ንሓደ ወጣት ካብ ቁረይሽ ምስ በሉኒ፣ ኣነ መሲሉኒ፣ ግን ንሰይድና ዑመር ኢሎምኒ። ከመይስ ደኣ ሰይድና ዑመር፣ ሰይድና ዑመር ክዝከሩ እንከለዉ፣ ጅግንነት፣ ሓቀኛ፣ ጃስትስ፣ ኣብ ናይ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ትእዛዝ ኣብ ቅድሚኦም ዘየደላድሉ፣ እዚ ዲን እዚ ብነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ሰላም ዱዓ ዝኸበረሉ፣ በል ፋሩቕ ዝተባሃልዎ፣ ኣብቲ ተሓቢእካ ዝግበር ዝነበረ ዳዕዋ፣ ኣብቲ ናይ መጀመርያ እስልምና ኣብ ድኽመትን ኣብ ጭኮናን ዝነበርዎ፣ ሰይድና ዑመር ምስ መጹ፣ እስልምና እንታይ ዝኾነ ኢዕላን እዩ ዝገበርዎ። ጋህዲ ዝኾነ፣ ዒዛ ዝረኸቡ፣ ሰሓባ ዝተሓጎስሉ ጅግና ሰይድና ዑመር። ናይ ሰይድና ዑመር ታሪኽ ንደቅና ክንምህሮም ኣለና። ክንሰምዕ ኣለና፣ ንባዕልና ክንፈትዎም ኣለና። ሰሓባ ብምልኦም እዚ ናብ ሳክሪፋይስ ዝገበሩ ነዚ ዲን። ወሊዛሊክ ነቢ ስ ሰለም ምስ በልዎም፣ እዚ ንዑመር እዩ፣ ድሓር ክኣቱ ደልየሲ ናትካ ቅንዓት ዘኪረ። ይቐንኡ ነይሮም ሰይድና ዑመር። ሙእሚን ቀናእ እዩ። ሰበይትኻ ሕጃብ ከይገበረት ጥርጥር እናበለት እንደ ወፅያ ሱቕ ክትብል፣ እዚ ካብ ኢማን ኣይኮነን። ደቅኻ ሕጃብ ከይገበራ፣ እዚ ካብ ኢማን ኣይኮነን። ቒራ ክህልወካ ኣለዎ። ከይሰገዱ ክፀንሑኻ ከለዉ ደቅኻ ክትሓርቕ፣ ክትኹሪ፣ ክትእዝዝ፣ ሰበይትኻ ሕጃብ ክትገብር፣ ሃከዛ። ሙእሚን ኣብቲ ናይ ረቢ ስብሓን ወተዓላ እቲ ትእዛዛት፣ ያኒ፣ ክስምዖን ሪፍሌክት ክኸውን ኣለዎ። ሱቕ ክብል የብሉን፣ ምውት ክኸውን የብሉን። ሰበይትኻ ዝገበረት ተገበረት፣ ስምዒት ዘይብልካ፣ እዚ ናይ ኢማን ዘይብሉ ምልክት እዩ። ስለዚ ሰይድና ዑመር፣ እዚ ምስ ዘከርኩ ኣይኣተኹን። ንምንታይ? ሑረል ዐይን ኣለዋ ኣኪድ ኣብቲ እንታይ፣ ሰይድና ዑመር ከኣ ቀዩር ስለ ነበሩ፣ ያ ረሱላላህ ኢልዎም ሰይድና ዑመር፣ እወ ኣነ ቀናእ እየ፣ ግን ካባኹም ረሱል ሰለም ህይወትና ንህበኩም እኳ ኢና፣ ፊዳከ ኣቢ ወእሚ ዝብልዎም ሰሓባ ንነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ኢንሻኣላህ፣ ኣርእስትና ኢንሻኣላህ ሞር ክንቅጽል ኢና ኣብ ዝመጽእ ዘሎ ትምህርቲ ኢንሻኣላህ። نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.